Nan tangguang jawab dek laki-laki bukan dek urang padusi. Padusi ko manolong dan mamaliaronyo. Nan tangguang jawab dek awak laki-laki. Ko manga rancana duduak jo lai. Tu ndak buliah. Sabab dasarnyo dari rusuak. Tulang rusuak ko dilindungi. Oh, macam-macam panganaan. Tangka ko kecek ka dakek awak, saba jolah. Batun, bo rusuak tu ndak luruih doh. Bengkok. Elok dah awak. Ah, tu mako laki-laki ko baalam leba bapadang laweh. Udah pandai awak tangka tu doh. Ah, jan dakek-dakek ka urang padusi. Tu saraik. Jadi, kaji ko sadoe basabuik. Ilmu fikih ado, usuluddin ado, tarikatnyo ado, tasawufnyo ado, tauhidnyo ado. Dikaji ko ramas. Nah, atur kaji ko. Nah, jadilah dipangka sampai ka ujuang, kesimpulannyo, baa awak nak ka dakek kapado Tuhan awak. Baa awak mandakek jo Allah Ta'ala. Ah, ko nan jaleh. Jan sombong, jan takabua, berang Allah ka dakek awak. Tidak akan masuk ke dalam surga seorang manusia yang takabur, walaupun sagadang biji zarah. Ndak masuk surga. Pulangan jo ka Allah Ta'ala. Habis. Dipuji awak dek urang, Allah nan tapuji. Diino awak dek urang, yo wajar ino, sabab dasar ambo dari nan ino. Aman aja. Lalu satiang awak. Lah bara kadang-kadang lamo-lamo awak mangaji. Itu ka itu jo kadang-kadang nan dapek doh. Samantaro baruak 3 bulan mangaji, bisa magiah makan urang saumah. Sabulan mangaja mamanjek. Masuak bulan nan kaduo, tu mangaja mamilin. Bulan nan katigo, mampabedakan ma nan lah tuo, ma nan alun. 3 bulan sikola baruak, saumah urang agiah makan. Awak lah bara lamo sikola? Lah lamo. Ah, ma lah satiang awak daripado baruak. Ayam lai tu dek ayam. Ayam sakali malahian kamba banyak, bara ikua? 12, 10. Lah malahian ayam, apak ayam lai batangguang jawab? Angah ka juo mancari induak ayam nan lain lah. Ah, ko ado suami awak nan tarai tu, tu suami apak ayam namo tu. Cari nan lain. 10 anak dikurian dek ayam ko. Lai ado anak-anaknyo sakik tabese gai? Ado basuntik imunisasi kan? Ah, bara ka satiang ayam. Awak sorang anaknyo, tiok sabanta sakik. Ah, bapaksin bagai. Ah, iko. Jadi, kalau dietong-etong, hewan ko banyak kakurangannyo, tapi ado pulo kalabiahan. Wei karengkang ndak baa doh, sabab napasu kuaik, aka ndak ado. Nan bedo manusia ado aka, ado napasu. Ah, ko nan paliang mangko awak kanai hukum. Lah, baa mangko hewan ndak kanai hukum? Karano aka ndak ado doh. Tu mangko alamnyo ciek. Mati manjadi tanah, abih. Kalau awak ko indak, ka dipatangguangjawaban pi'i kurenah ko nanti di ari kiamaik, kok nan salah ko nyampang ndak maminta ampun kapado Allah. Indak lo Allah mangampuni. Ah, iko. Ah, jadi, bazikir awak banyak-banyak, mangaji awak. Lah, ah, itulah kaji. Mudah-mudahan ado barakaik.